Par. Il a pris pa l' pètit tch'min. Il a pris par le petit chemin. Paski, parce que. Pask'èle, lèye, èle a swè. Parce qu'elle, elle a soif. Pachi, prairie. I djoûw'nut dins l' pachi. Ils jouent dans la prairie. Foûtche, fourche. On a mètu l' foûtche su l' costè. On a mis la fourche sur le côté. Fourtchète, fourchette. Qué p'tite fourtchète. Quelle petite fourchette. Fourtchûwe, fourchue. Ès' linwe èst fourtchûwe. Sa langue est fourchue. Avwène, avoine. Dè l'avwène pou lès tch'vôs. De l'avoine pour les chevaux. Awous', août. Èl mwès d'awous', le mois d'août. Aye, haie. I s' catche pa drî l'aye. Il se cache derrière la haie. Ayîr, hier. Il a v'nu ayîr. Il est venu hier.